Rahmatullahi taala wa barakatuh. Sinje aso wedi si dana ngene bangma, ngene bangbo, bado tombu dana. Kena do, kena na damble da, da ke da. Da nyazi français ma da do na ai. Kena damble, mi dana bi da wi dina. Da e, de, inje di degete. De, kidab de ndinchiko. Sinje do, de. Yana. Ado go da. Binjeli. De. De. Ayi nja sima dere. Nya ma kido. Besi. Kena bungalis. Dere. Dere. Ama ado go che bungalis. Dere. Dere. Dere, dere. Ai. Dana mule. Dere, dere. Dana mule. Ngbi de ton chon mule. Dere, dere. No. Badon dos dere. Dere. Loni kala kin yeli kubun gebele. Bada bina bele. Biyele na ijaro me de ba weni ila aboni. Domin iwu labaru rabata. Bakadu do. Ditara, ditara cicili dorona. Ma ba mi sediu. Tinabule nani. Insha Allah.